Shvngbe kaq svng pàmvrà. Deni talúnshìlv́m shànshér svng yò lvpat mvshvr kaq vgo dòng taq kèní talúnshìlv́m nø Mari Elisabet yv́ng di nø vriò we bóy angni bø̀nbung ráì we mvshvr nvng Marií angnv̄m mè Elisabet svng di nø vriò we dang talúnshìlv́m í longe. Muqlàng dvzv́r Gabriel Mari svng Yesu gv̀llv́m dvtá bǿà mèpvng cv̀mré góng í we angnv̄m mè Elisabet yv́ng dìlv́m Mari nø nøt rvtshìe. Angnv̄m mè Elisabet vl we shìgùng móng tiq mvrìng 70 ming vrúm we tvrà svng bíhí di nø vriá mà. Mari angnv̄m mè Elisabet nvng vhøm bǿì dvgvp pàmvrà wa kà Elisabetí tá bǿà chvng ang góng taq cv̀mré gø chóngshì lú ngì nø Elisabet gø shànshér pvlacè dv̀nzø̀ng taqsórí svmaré rì í dv́ngte dvhø̀ taq nàí nø ìshøt ègv̀n èlú nòe. Nà góng taq vl we cv̀mré cèí gø ìshøt ègv̀n lú nòe wa vtá nò nø Mari svng Gvray angmè wa nø nv̀mlat dvgùng shvring ráà we gø íe. Svmaré rì í dv́ngte dvhø̀ taq nàí nø ìshøt ègv̀n èlú nòe. Nà góng taq vl we cv̀mré cèí gø ìshøt ègv̀n lú nòe. Ngà vkàngpè angmè ngà yv́ng svng tùng di høq nø kadø í nø yadø nàpv́ngvtnà ma wa nø dvbù nø ni vkiqe. Wekvt Mari nø yadø wae. Ngà dòng nø ni vkàngpè svng shvri ngòe. Ngà pvlacè gø ngà chv́ngkàngpè Gvray taq dvbònge. Kadø íe wani màpǿng we ngà vshuqmè svng angí yv́ng ètv̀mvng bǿngà. Eyv̀ngnøng vkvt kèní kukaq mvril nø mvril vrà mì ngà svng ìshøt ègv̀n lún mè èvl longe. Kadø íe wani nv̀nggùn jòrpè angí nø ngà dvpvt ring we bv̀nlì èwv́ng ang bǿngà. Ang bø̀ng gø shànshv́re. Ang svng vpǿ svre vsvng rì kaq nø mvril laril angí dvshá zàòe. Dugv̀m zø̀rì svng nø øpkv́ng rúngtv̀ng kèní dvjáò nø cipshìrì svng mv̀ng angí shvri ngòe. Svríshìrì svng nø gvm we v́mpàí dvkaò nø mvgàmrì svng nø angí vhúng shvlo bǿà. Nøngmaq vkup vkàng maq svng dv́nya ngà dø tiqdvchá angí nø ang vshuq Israel svng dvbvng daqà wae. Mari nø Elisabet nvng vshø̀m shvla dv́ngte vl dá ngì ang chø̀m svng loá mì. Yadang nvng cing nø mvshǿrshøp we bóy angni svng AD 1263 nøng kèní Mari nø Elisabet yv́ng di we bóy angni svng wapvngshì ráì we íe. AD 1389 nøng taq shabín koqkvm pè Pope Urban vchuq taqkèní shvngø̀mré vdòng we bóy angni svng wàlv́m dvkvm rà weí deni dèyaq høqshaq. Mari nø angnv̄m mè Elisabet yv́ng di we mvshǿrshøp bóy angni svng shvngø̀mré vdòng taq wáshì ráì we dang dvtit tvlē we yayv́ng nà ròe. Chv̀ngkà tashìnøng we shvngbe kaq svng oqà.